Hiti FM, the best vibes. Tara, haere mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī nei, tei ʻō nei tātou i te pū rātio Hiti FM i Punaʻauia nei. E tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻiraʻa mai i tō tātou taeaʻe ia Antoine, ʻoia atoʻa e haʻapaʻo nei i te uʻi ʻāpī i roto hoʻi i te parau nō te tūʻaroraʻa. E ʻua tere hoʻi nei rātou i te fenua Nouméa nō te tahi haʻutiraʻa, nō te reira mau manaʻo ra, nāna e tātara huʻahuʻa roa mai ia tātou te reira, ʻia ora na Antoine. ʻAe, ʻia ora na Hiti FM, ha, māuruuru ia ʻoutou i te fāriʻiraʻa mai i roto i tā ʻoutou rātio, tā tātou rātio, ia tā ʻoutou, tā tātou rātio nō Punaʻauia nei, e māuruuru atoʻa te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra i te rātio tā Hiti FM, ha. Antoine, te tahi mau manaʻo i roto i te tere tō ʻoutou, mea nāhea te tupuraʻa, e aha te tahi tumu ʻoutou i haere roa atu ai i te fenua Nouméa, e hia roa ʻoutou i haere ra? E, teie hoʻi ia tāʻu parau atu, ha, parau mātāmua, teie faʻanahoraʻa, i roto i te parau paʻi nā te reo tīpē jumelage, ha. E faʻanahoraʻa teie i tārimahia mai te matahiti 2016. Ha, piti tau, te oraraʻa tō tātou tāvana Roni. E ʻua anihia mai ia Punaʻauia e faʻaō mai roto, roto i te faʻanahoraʻa, e ʻua tāuaparau mātou tāvana mā, e ʻua fāriʻi atu tāvana, e, nī tā mātou aniraʻa, faʻaō tātou roto i te faʻanahoraʻa. Te faʻanahoraʻa, e ʻāmui ia terā e maha ʻoire, a. Te ʻoire nō Dumbéa, te ʻoire nō Punaʻauia, te ʻoire nō Lifou, e te ʻoire nō Port Vila i Vanuatu. ʻUa tārima rātou i te faʻanahoraʻa, e ʻua haʻamata te faʻanahoraʻa i te matahiti 2017. ʻUa tupu te faʻanahoraʻa i te ʻoire nō Dumbéa i Nouméa. E te piti, te 2018, ʻua tupu ia i ʻō nei. Punaʻauia nei, a, ʻua fāriʻi, nā tātou i fāriʻi ia rātou. E teie te toruraʻa o te faʻanahoraʻa, ʻua tupu atu ia i te ʻoire nō te fenua ra ʻo Lifou, a, pēhonu mai ia Nouméa, e nā rātou ia i fāriʻi mai ia mātou. E te hopeʻa roa ra, nā te fenua ia ʻo, nā te ʻoire ia ʻo Port Vila i Vanuatu, a, teie matahiti i mua, te ʻāvaʻe ʻātete. Teie nei i roto i te tere tō ʻoutou, e hia rahiraʻa ʻoutou i haere? I roto i te tere nō mātou, 26 mātou i haere, a. E 20 taʻata e roaʻahia, a, roto i tā faʻanahoraʻa i te ʻīrava ture, i te papa ture, e 20 noa taʻata tā rātou e roaʻi, a. E roaʻi roto i tā rātou faʻanahoraʻa. Teie rā, 26, e maha taʻata faʻahou tei haere atu, a, e tāpiri atu nā muri, nō te mea, i faʻaʻite te mau feiā haʻapaʻo. Faʻaʻite te mau feiā haʻapaʻo, haʻapaʻo i tō rātou, tō mātou oraraʻa i ʻō, a, tō rātou oraraʻa. E, niʻa atoʻa i te faʻanahoraʻa, e ʻere paʻi te tamariʻi 7, 8 matahiti tā e ʻāfaʻihia ra. Matahiti i raro mai te 18 matahiti, a. Tō rātou tā e 17, haere roa mai te mea naʻinaʻi roa e 13 matahiti tōna, a. E, mea, ʻua ʻite tātou e terā ārea matahiti, e tamariʻi, e te tane hoa o tātou parau tamariʻi naʻinaʻi, e taureʻareʻa, a, ara, ʻua taureʻareʻahia, e ʻua taureʻareʻahia, mea fifi roa, a, mea fifi roa. Nō reira, e faufaʻa e te mau feiā pāutuutu maitaʻi, nō te haere haʻapaʻo ia rātou i haere i te mau ʻohipa huru ʻē atu, e nō reira, ʻāfaʻihia i terā rahiraʻa taʻata. Teie nei Antoine, i roto i teie tere tō ʻoutou, ʻua tupu hoʻi ia te mau haʻutiraʻa, e aha te huru tō tātou mau tamāhine, tamāroa? E, ʻua tupu te haʻutiraʻa, mai tāʻu parau atu, ʻua reva hoʻi ia mātou, a, e piti hepetoma mātou i ʻō, a. ʻUa reva mātou, i faʻaruʻe mātou i tō tātou ʻoire Punaʻauia, te 3 nō ʻātete, a, tāpae atu mātou te 4, a, e ʻua faʻaea mātou i te ʻoire o Nouméa. I reira mātou te faʻaearaʻa, mea maitaʻi roa tō mātou faʻaearaʻa, i ʻō tō mātou te faʻaineineraʻa ia mātou, a, faʻaineine mātou, fārerei mātou i te mau pupu nō Nouméa iho, a, e hau, faʻaineineraʻa i te parau nō te tūʻaroraʻa, a, nei te parau tuʻe pōpō, nei te pāʻiraʻa pōpō pauroa. E, ʻia oti, faʻaineine atoʻa ia mātou nei te parau nō te ʻori, a, e ʻene tō tūʻaro nō terā tā mātou e ʻāfaʻi ra, ʻua ani-atoʻa-hia mai mātou nō te ʻāfaʻi, ʻāfaʻi atoʻa atu mātou te hiroʻa tumu a tō tātou fenua i ʻō. E, ʻua ʻite hoʻi tātou faʻaineine hoʻi te parau nō te ʻori, tamāroa, tamāhine, te hīmene, te aha atu, a. E, ʻia tae na te tama, terā hoʻi te hepetoma tā mātou i roaʻa i ʻō. Ineine mai te mātou. E te 8 nō ʻātete, ʻua reva atu mātou i te manureva, i ʻō noa i Nouméa. Nō te reva atu i te fenua Lifou, a. E tae atu mātou i te fenua Lifou, fāriʻihia mātou. A, fāriʻihia mātou, ʻāfaʻihia mātou, ʻaita rā mātou i roto hōʻē, mai tā tātou faʻaroʻo mātou, paʻi tātou i roto hōʻē fare ʻāmuiraʻa, fare haʻapiʻiraʻa, ʻua ora atu mātou i roto i te oraraʻa o te mau feiā ʻereʻere. A, i roto parau paʻi rātou e case, a, parau paʻi rātou nā te reo popaʻā e case, a, terā mau fare ra tō rātou, a, i reira terā mau tamariʻi i te oraraʻa, i roto rātou i te oraraʻa. ʻIa parau atoʻa paʻi rātou, ʻia ʻite paʻi rātou ē, terā te oraraʻa o te mau feiā nō terā fenua, a, ora mai te rātou, e mea fifi te haʻamataraʻa, a, ʻaita paʻi rātou i mātau, a. ʻAita paʻi rātou i mātau nā, ʻaita rātou i mātau i te taʻoto i raro, e ʻaita nā te, ʻua faranihia paʻi rātou, ā, e hoʻi e ʻimi te rāveʻa, e muri iho mai ra, ā, ʻua mātau, mea maitaʻi roa terā mau fētiʻi taʻata i fāriʻi ra mai ia mātou i te toratoraʻa. I reira tō mātou i te faʻaineineraʻa, tae ʻoiʻoi tō mātou, nō te haere mātaʻitaʻi ia Lifou atoʻa, ā, ʻaita tō mātou i haere noa, mea haere noa nō te tūʻaro, i fō e ʻāmui i te tūʻaro, te mātaʻitaʻi, te hiʻoraʻa, te faʻanahoraʻa, te hiʻoraʻa tā rātou mau, mā tā rātou mau faʻanahoraʻa, ā, e tae ra atu mātou, ʻua fāriʻihia mātou i roto i te faʻaipoiporaʻa, e toru faʻaipoiporaʻa tā mātou i haere iho, e fāriʻihia mātou i roto, e tā mātou e ʻāfaʻi atu, ʻāfaʻi mātou tā mātou ʻori, parau atu ia rātou ē, ʻāfaʻi tātou tā tātou ʻori, e faʻaineineraʻa atoʻa nā tātou, ā, nō te, nā tā tātou taurua te mea hopeʻa. I haere tātou e ʻori, ʻua hiti mau tā rātou. E mātou tā rātou faʻanahoraʻa i roto i te mea, e parau paʻi rātou tā rātou fāriʻiraʻa, ā, fāriʻiraʻa, e kutumi paʻi nā rātou, ā. E terā fētiʻi i arataʻi atu ia mātou iho, ʻua parau atu rātou, e haʻamau i te parau, tē vai ra paʻi tā rātou mau manihini. ʻUa fāriʻihia mai, ʻaita rā rātou i ʻite e aha atu ra mātou, e ʻori mātou. Ā, tē ʻori ra mātou, ʻaita i ani-noa-hia mai mātou. ʻO piti ʻo te mea, te hinaʻaro e haere rātou, e parau e teie nei, taurua rā tā mātou, ā, mea haere mai mātou nō terā fā. ʻUa haere rā mātou e toru, ā, e toru mea faʻaipoiporaʻa, e mea maitaʻi roa, mea ʻē roa tā rātou faʻanahoraʻa. Hiʻo ʻoe, terā noa hepetoma mātou, e 40 faʻaipoiporaʻa. E parauhia, ʻua ani atu iho, parauhia mai au e roto i terā ʻāvaʻe mē. Haere, ʻātete, te hopeʻa ʻātete. E ʻere rātou e fāriʻi hia e faʻaipoipo. Hānere, nā rātou terā peu. E mea ʻoaʻoa, mea ʻoaʻoa, ʻaita, ʻua ʻite maitaʻi mātou, faʻatāmāʻa maitaʻi mātou i terā faʻaipoiporaʻa pauroa. E tae atu i te mahana e haʻuti atu e mātou. ʻAita e te faʻanahoraʻa te reira, tē vai ra terā mea parau e coutume, fāriʻiraʻa. ʻAita e nehenehe e haere noa i te fare o te taʻata. Il faut nā mua tiʻa ai e hōroʻa atu ʻo tauʻaroha nō te fāriʻiraʻa mai. E nā rātou e parau mai iā ʻoe, tē fāriʻi atu nei mātou iā ʻoutou, ā? Te vāhi, tō mātou tiʻaraʻa, nō ʻoutou atoʻa, ʻaita e fifi faʻahou. E pātā ʻoutou i tā nehenehe ʻoutou e rave. Ā? Voilà. Mea nā ʻō tō faʻanahoraʻa a terā mau feiā nō Numea, ā? Nō Lifou. E haere atu mātou fārerei i te tāvana, ā? Il faut atoʻa haere fārerei i te tāvana, nō faʻaʻite ra i te tāvana tei ʻō nei mātou. E, ʻua tī mai, ʻua tupu te mea taurua ra. Nā, nei parau nō te pei, hei mea ʻoe nei taurua ra, nō parau nō te peiraʻa pōpō. ʻAita roa atu e fifi ra iho. ʻAita e parau mea pūai roa tā tātou mau tamahine. Nō te pei pōpō, ʻua ʻite hoʻi rātou, ʻua ʻite parau atu mau feiā e reʻareʻa ʻoe, rā mau feiā nō Numea, ē. ʻAi, nō te volleyball, ā Tahiti, les trois fois, nā tō ʻite, nō Tahiti te ia mea Punaʻauia. Mea nei, mea volleyball, cette fois, nā tō, mea pūai tō pōpō. Ā? E aha atu mea ra mātou e ʻaore atu i niʻa i tō pōpō, e ʻimi atoʻa ia mātou i te rāveʻa. ʻAi, ʻimi atoʻa i te rāveʻa, tē ʻimi atoʻa ra mātou i te rāveʻa, ʻio. E, parau hoʻi nei, parau nō te tuʻeraʻa pōpō, e nehenehe nō teie nei terā parau, taʻi parau. ʻIa mau terā parau. Ā? Muri noa mai te Atua. Ā? Tuʻeraʻa pōpō. Numea ïa. Ā? Muri noa mai te Atua. Mau feiā faʻaroʻo terā mau feiā. ʻUa ʻite rātou te Atua. Nō reira, e parau, terā te pau, terā te pau o Brésil i teie mahana. Tau o Brésil, haʻamau i te tau o Pelé mā. Te Atua i mua, tuʻe pōpō i muri. Teie mahana, ʻua huri teie mau feiā ʻāpī tō Brésil, ʻua huri rātou i te tuʻe pōpō i mua iā te Atua. Nō reira rātou te pau noa i teie mahana, e pau noa rātou. ʻAita paʻi rātou i feruri faʻahou terā vāhi ïa. Nō reira tō Numea rā, ʻaita. Muri noa mai te Atua. Football. E ʻoutou? E, nei football, ʻua pau mātou. Ā? Te ora ati ʻoutou i te Atua i mua? Ā? Ati ʻoutou i te Atua i mua? E, ʻua tuʻu mātou i te Atua i mua, mea pūai atu paʻi rātou. Mea pūai. E haʻamau rātou i niʻa i te tau o te tuʻeraʻa pōpō, e nehenehe rātou mea haʻamau i te patapōro. ʻUa ʻite rātou e pau mana, ʻua i niʻa i te tau o te tuʻeraʻa pōpō, mea haʻamau atu i te pōpō, e nō mea haʻamau i te ping-pong. Ā? Terā te mea iā tātou, il faut e faʻaineine maitaʻi tō tātou mau uʻi ʻāpī i te māro, nō te matahiti i mua haere mai nei. Te matahiti, ʻia ineine maitaʻi tātou nō te haere ʻaro iā rātou i niʻa i te parau nō te tuʻeraʻa pōpō. ʻAita ʻoe e fifi ra i te parau nō te peiraʻa pōpō. E ineine hoʻi. Terā rā. Il faut paʻi tātou e haru mai hōʻē piti parapaio. I roto paʻi terā haʻutiraʻa, ʻia te matahiti mua, haru mai mātou e piti parapaio, nehenehe e parau atu iā ʻoe, e faʻahoʻi mai terā trophée ra, e faʻahoʻi mai i roto i tō tātou ʻoire. Nehenehe rā e parau atoʻa ana i mua roa ʻoutou, te mea nei, nō te mea ʻere te tere mātāmua. E, mai tāʻu parau tiʻa aruʻe, nō te matahiti 2017, nā Punaʻauia i haru mai terā parapaio, e te 18, nā Lifou i haru mai, ā? E te 19, teie matahiti, ʻua haere atu Punaʻauia i haru mai ai, ā? Haru mai terā parapaio, nō niʻa i terā rē. E niʻa rā i te faʻaotiraʻa i te mahana faʻaotiraʻa rē, ʻaita. ʻAita e oti atu ra te tamaʻi. Te matahiti mua e oti ai. Manaʻo hopeʻa nā ʻoe. E, haʻamāuruuru nei ʻo tō tātou ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ha? ʻĀpoʻoraʻa ʻoire, nā niʻa atu tōna tāvana, tō tātou tāvana, pauroa. E haʻamāuruuru atoʻa ʻo te tōmitera teitei, tauturu atoʻa mai nei i te parau nō te moni. Tā sponsor i haere mai tauturu mai iā mātou, ha? ʻO mea, ʻo Somalu, ha? Haʻamāuruuru atoʻa iā Somalu pauroa. E te mau metua i tiʻaturi mai iā mātou, ha? Fāriʻiraʻa mai, i te hōroʻaraʻa, parauraʻa mai i tiʻaturi, te rā mā te ʻātoʻa haʻapaʻo tā tātou mau tamariʻi. Māuruuru atoʻa iā rātou, ha? Māuruuru atoʻa i te parau tāʻatiraʻa pauroa, e te huiraʻatira o Punaʻauia e faʻaroʻo mai ra, e faʻaroʻo atu iā tātou, e tīaʻi tātou ra te rāveʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Nā mua ia te ʻereʻere, oleti. ʻAe, oleti, e, merci. Hiti FM, the best vibes.